Mii dash Canada gii-maajtaamgak ni-naanaasek zhi sa 19th century. Anishinaabe gii-ni-nendamwaan giw sa e-znagendmowaajin. Pii 1857 sa bboongak giw gaa-dbaaknigejig zhi sa Ishpiming Canada zhichigan wii-wiikjiindwaa ni-nengaaj wii-ni-gchitwaa-bmaadziwaad giw sa Anishinaabeg bemaadzijig maampii province endaajig. Gii-ni-zhi-yaawag daapnindwaa bakaawin ge-yaamwaad sa wii-ni-zhinaagziwaad gchi-gaming gaa-bi-njibaajig giw sa gaa-zhichgejig maampii, wii-ni-gtigewaad, naasaab wii-ni-kendaaswaad, naasaab miinwaa wii-ni-namewendmowaad, naasaab wiinwaa ezhi-yaawaad. O gchi-gimaakaan gii-zhoonyaakaanaan anamegamgoon wii-nakaazwaad niw Anishinaabe binoojiinyag gaa-nji-naanaagdenmindwaa miinwaa sa gii-zhendang 1876 sa bboon Anishinaabe zhichigan ow sa gaa-nendmowaad ow sa gaa-kidod Duncan Campbell Scott ow sa gaa-niigaanzikdawaad Anishinaaben obamziwinan. Wii-nsin aw Anishinaabe binoojii miinwaa wii-waabshkiiwediziwaad Ntam Anishinaabe zhi sa Canada bimaadziwin. E-ningodwaak sa bboongak ninda gimaakewinan gaa-nendmowaajin gii-ni-nshinaadziwag gii-nakaazwaad aakziwinan miinwaa binoojii aakziwinan Anishinaabe gii-ni-naapnewaad. Gaa-nenenkaadegin niibna ni-dadaawaad ekwansing kiin yaawang zhanda dash memoonji-gchitwaa teg. O gimaakaan Canada gii-ni-giisaadenkaadaanan wii-boongidetaading nanda zhichiganan gaa-zhitoowaajin pii Ode'min Giizoong 11 giizhgad 2008 sa bboon. Gweshaming ezhi-mindozang maanjigeng miinwaa noondaash kina mziwe gimaakaan teg. Ntam Anishinaabe gaawii gii-yaaziinaawaan zhichiganan gaawiin gegwa dbaaganan wii-gweshmowaad gchi-kwiiwinan, gchi-waawiinjiganan miinwaa kiin dbendaaswinan ezhi-mooksegin. Booch dash go gegoo 1927 sa bboon aawang ow federal Anishinaabe zhichigan memdige go Anishinaabe da-zhichiganan gii-gamakaadodizwaad gewiinwaa gaawiin gii-bgidnigaasiiwag. Pii ow Liberal gimaawin pii 1969 sa bboon e-waabshki-mzinigan gii-zhitoowaad federal Anishinaabe zhichiganan, gchi-kwiiwinan, gchi-waawiinjiganan, dbendaaswin gii-damgaadenoon ezhnikaadegin ekanak ow sa gshkwaatoowaapa. Giw sa Anishinaabeg gaa-waasmowii-ni-zhi-yaawaad gaaming maampii kiing miinwaa nongwa pii 1982 sa bboon giw sa maanjidwaad Ntam Anishinaabeg nsastamendwaa aawaad sa gii-maataagziwin ooshme 600 gimaawin. Nebe Quebec regional organization ezhinkaadegin Anishinaabeg e-dendaagzijig maamwi gii-naadmaagewag zhi zhitoowaad gchi-kwiiwinan, gchi-waawiinjiganan, dbendaaswin miinwaa ooshme 800 nok etegin kiin dbendaaswinan nongwa wii-gnawaabndamwaad miinwaa wiiweni wii-dbaachigaadeg. Nswi ge gchi-shpendaakin gwejin gaa-zhichgaadeg miigaadwinan niw 1990 nsa-bboon, giw sa Ntam Anishnaabek gaa-maanaanenmowaad ji-gmaan daapnanzig wii-nsadwaam dizjig iw sa Gchi-kwiiwinmowaan, gchi-waawiinjiganmowaanan miinwaa gkendaaswinwaa. Mii dash maanda memoonji-shpendaagwak wii-kendmowaad enkamgak. Gii-ni-niibing 1990 nsa-bboon ooshme nswaak shi naanwaak giw Canadian miigaazo-ninwag gii-maanaadenmowaan Quebec Wemtigoozhiin wii-zhigenid, wii-zhitood bkwaakdikaan e-webjigaadeg zhiw sa wii-toowaad Naadwe ngokaaning. Tkonwewninwag gii-baashkizaanaawaa 70,000 mnik dbaabiishkoojigan nwiinsan epiichi-niibing 1995 nsa-bboon oodi sa Gustafsen Zaagiganing British Columbia giw gaa-maawnjidijig gaa-naanaagdendgig Giizis Niimtowin wii-kookawaad zhe. Miinwaa Waabaabagaa Giizis 6 nsagnagzid 1995 nsa-bboon Anthony Dudley George gii-baashkzigaaza miinwaa gii-nsigoon tkonwewninwan netaa-kawid wii-baashkziged pii sa iw enaakwiiwaad oodi Ipperwash Provincial Damnakaaning wii-gweji-wiindmaagewaad sa wiinwaa Anishnaabe debendmowaad iw ki gonda sa gaa-zhi-daapnamwaawaad oodi 1942 nsa-bboon. Gii-ke'ogaazwag wii-nakaazwaad iw ki sa wii-naabjikaazwaad epiichi-miigaading. Neyaab dash wii-gweji-dbendmowaad gii-dbendmoogaazwag Canadian miigaazwin e-miikigig. Oka gaa-zhiwebak niizaanziwin gii-niigaandaanaawaa Royal Commission zhi Anishnaabek. Naanan mnik nsa-bboon wii-gkwedwewaad gaa-zhitoowaad mzinigan niiwo mtana shi niimtana gaandnigewinan nongo ezhnikaadmowaad shki Royal Proclamation iw sa waawiindang Canada iw wii-shki-maajtaawaad wii-gweji-wiijkiwendiwaad zhi sa Anishnaaben ji-zhichgaadeg shki-kwiiwin. Pii 2007 nsa-bboon mzinigan gii-zhitoowaad wiindmaagewinan niizho-bboon ow gii-nsind Dudley George-ba, Commissioner Sidney Linden gii-waawiindaan iw sa ezhi-gchi-piitendaagwak Royal Proclamation 1763 miinwaa iw mnidoomnens gchipzowin gaa-miinding oodi sa pii Anishnaabek Niisaajwewang 1764 nsa-bboon. Ensa bebezhig Ontarian da-nsastaan maanda ow province miinwaa enjibaaying gii-zhichgaade zhi sa maanda Gchi-kwiiwinan wii-gweji-giizhendmowaad Ntam Anishnaabek enendmowaad, gii-kida. Miinwaa dash go ensa bebezhig maadookii waabjiin zhindewin miinwaa aabdeg ge-zhichgeng zhi sa nanda Gchi-kwiiwinan. Nongo aanind Canadianag waamdaanaawaan Gchi-kwiiwinan eta gchi-gete-nakaazwin gaa-bi-zhiwebak, gaawiin nongo gego da-zhi-piitenziinaawaan. Ntam Anishnaabek waamdaanaawaa Gchi-kwiiwinan geyaabi bemaadziimgak giizhendmowinan wii sa mnaadendmowaad ezhi-naadziwaad Anishnaabek ezhi-ngodweyaangizwaad. gaa-zhi-nsastamawindwaa zhe Gchi-naaknigewin Royal Proclamation of 1763 nso-bboon. Waamdaanaawaa maanda debendaazwinwaa gii-dadikizikaadamowaad ezhibiigaadeg Section 35 zhe sa Canadian Gchi-dbaaknigewining. Miinwaa bezhig go ooshme niigaan ni-naabing gnawaamdamang ezhi-nsastamang bemookizise. Ezhi-maajiishkaawaad Ntam Anishnaabeg gimaag miinwaa aanind ge'e e-naamdikwejig debendaagozijig zhe Canada Corporate miinwaa gimaawin debendaagwak waamdaanaawaan Gchi-kwiiwinan ne-zhinaagwak aawang aankesemgad wii-naadmaagemgak Ntam Anishnaabeg oodenaasan wiijiiwewaad Canada's gchitwaazwin zhe sa wii-naandendmowaad nidoomewaan miinwaa gewiinwaa wii-ni-maandookiidamowaad maampii debendaagwak kiing. Aanind go e-ko-dbaajmigaadeg naasaab go Ontario zhitoonaawaa wii-nsastamowaad kina gwaya wii-debinizid e-naasaab nendmowin wii-teg gegoo ge-naadmaagwaad gewiinwaa sa wii-miindizwaad. Gchi-kwiiwinan, gchi-waawiinjiganan gaa-waawiinjigaadegin da-ni-mooshkidoonaawaa pii Ntam Nishnaabeg binoojiinyag ni-gnawaamdamwaad zhitsewin naasaab gewiinwaa wii-kinoomaagaazwaad, naasaab gewiinwaa ji-mino-bimaadziwaad miinwaa naanaasaab nakiiwin ji-ayaamwaad. Mii maanda naamdikwewinan e-Nationhood. Mii maanda Tecumseh gaa-zhi-waamdang. Anishinaabe ezhi-ngodwewaangizwaad gii-zhitoonaawaa Maamwi Ontario Anishinaabek pii 1949 nso-bboongak. UOI aawan gimaakaan e-aankenmaaged 39 Anishinaabe shkonjiganan debendaagzijig maampii Ontario. E-gnoodamawaawaajin naanwaak shi naanwaak zhi mdaaswaak bemaadzijig. UOI Anishinaabek gchi-piitsemgad ezhi-debendaagziwaad maampii Ontario miinwaa da-naagdoonaawaan doo-jiikenmaan neyaab ezhnikaadeg Confederacy Nswi Shkoden, ooshme bi-gaa-teg jibwaa dgoshnowaad e-waabshkiiyejig.